Куьн яхшы болсын, аявлы «Ногай Эл» радио тынълавшылар! 103,2 толкынында буьгуьн 4-нши увытта мен сизди хош коьрип аламан. Эм, балалар, сиз уьшин «Тынъланъыз, бек кызыклы» деген боьлигимизде сизге эртеги окымага суьемен. Онынъ авторы белгили шаиримиз Мурат Алибек улы Авезов. Сиз уьшин, балалар, «Патша эм шымшык» деген бек кызыклы эртеги. Болып кеткен заманлар залым патша яшапты. Касындагы яманлар халк кыйынын ашапты. Казан-казан эт асып, шапшак-шапшак бал еген. Соннан шеккен халк азап, аксуьеклер семирген. Залым патша саркытын ырыялары симирген. Туьби болган суьекти тазы ийти кемирген. Халкы аш эм яланъаш, патша болса кувнак, ток. Ат минсе ол шапыраш, суьйретпесе амал йок. Атка минип олтырган арсыз патша кутырган. Шыга калса ол анъга, авлак канга боялган. Патша минин ясырган, болган эшек кулаклы. Патша минин ясырган, болган эшек туяклы. Сол саялы патшага туьтпеген эш делдекши. Сол саялы патшага туьтпеген эш бир держи. Эрши мини акында яйылмасын элге деп, усталарын дайым да ол оьлтирген бирерлеп. Коьзяс коьлдей тоьгилип, ынъыраган кара халк. Коьр баскандай коьнъилин, халкы болган тамам талк. Таж туьсирмей басыннан такта патша шалкайган. Ырыялары касында алгыс соьзлер толгаган. «Энъ айбатлы, эр сынлы, аьдил, юмарт сен патша. Куьн мен айдынъ сен улы, яша, патша, мынъ яша!» Калган коьлем ырыялар сол соьзлерди йоьплеген, куйылганлар мактавлар артып бири-бириннен. «Алдаспанын берк ыслап, акыр баьтир патшамыз, алтын шашса увыслап, бир кайгысыз яшаймыз». Ак сарайдынъ куьмбезин коьтергенлер тавыслар. «Аьлем дуныя иеси, бизим патша тап арслан». Аз ба, коьп пе, суьйтип куьн залым патша озгарган. Ярык куьни туьн болып, халкты кайгы кайгырган. Тек алдыда ясырган калмайды-ав бир кыйсык. Минли патшадынъ сырын билген экен бир шымшык. Эм бир куьннинъ биринде тозып патша этиги, сакал етип белине, тагы ога керекти держи эм де делдекши. Табылмады усталар. Элшилер терлеп-тершип, ая-куье болдылар. «Йок шайтанга амал йок, патшалыкта эш держи. Йок шайтанга калган йок патшалыкта делдекши», деп кайтканлар бас ийип элшилери патшага. «Аьскер тувыл сиз, куьйик, тегин оьтпек ашаган», деп каьрланып патша да элшилердинъ басларын буйырды ол шаппага, туьйип кабак-касларын. Каьрланды, корланды, толмаганда буйрыгы, куьрсинди де зарланды, коьрик этти кыйрыгын. «Держи деймен, делдекши, кытлык па-ав элимде? Кимди алал коьмекши, дертин алар коьнъилдинъ? Ясырынган наьлетлер, изленъиз эм табынъыз. Аямаспан оьрметлер, сыйлап бола патшанъыз. Таппасанъыз, басынъыз илинеек суьнъгиге. Заман йоймай барынъыз, янъы элшилер, ер-ерге». Шаптырып шалт юйриклер, буйрык алып кеттилер. Излей берсин олар да делдекши мен держиди. Ер юзинде бир уста ыспайы этпес эршиди. Минли патша гуьл бавга шыкты дертин ашпага. Тоьбесинде бир шымшык шырылдады: «Шык, шык, шык! Шык, эшек мыйын юткан, эшек кулаклы патша! Шык, эшек кимик йорткан, эшек туяклы патша!» Эшек кулаклы басынъ кесилеек, шык, шык, шык! Эшек туяк аягынъ кесилеек, шык, шык, шык! Эшек мыйын еген патша, киреексинъ коьрге, патша, шык, шык, шык!» Сондай затты эситип, саьспекледи ноьгерлер. Тыныс битип, сиресип калды патша коьгерип. Шымшык болса токтамай, ушып-конып шырылдай: «Шык деймен-ав, шык, шык, шык! Таж астында тыгылган патшадынъ эш узын кулагы. Шык деймен-ав, шык, шык, шык! Этиклерге ясырынган патшадынъ эшек туягы. Шык, шык, шык!» Акыл бастан кетеди, ашув келсе дегендей, бастан тажын сермейди патша, баьле эслемей. Зувылдатып ол тажын атты кишкей торгайга, коьрсетип эшек кулагын касындагы байларга. Шымшыкка таж тиймеди. Патша сонда этигин шешип атып йиберди, тыя алмай оьш оьршуьвин. Патша калды яланбас, яланаяк, маскара. «Патша бизим эшек бас, туякларына кара!» — деп уьйкен сыбыр-куьбир ноьгерлер арада, ер астына суьйсенъ кир. Патша болды маскара. Эсин йыйган ваьзири калганларга баркылдай: «Патша тонъды коьгерип, не турасыз козгалмай? Аькелинъиз этигин, еткеринъиз тажын да». Эм ыриялар бел буьгип, шабыстылар ян-якка. Тажды ваьзир колыннан тартып алып ол кийди, туякларын ясырган этиклерин ол кийди. Патшадынъ буйрыгы шымшыкларды кырув акында. Баягыдай тек патша буйрык зат эш бермеди. Корланган арсыз патша куьн ярыгын коьрмеди. Сарайына капалып, такка минип олтырды. Бираздан сонъ каьрленип, мергенлерге буйырды патшалыктынъ ериннен оклар атып кувмага, шымшыклардынъ баьрин де амал болса кырмага. Хабар ерде ятпайды, элден элге ол ушты. Конъысы патша баслайды шымшыклар ман согысты. Айтылады, сол патша эшек мыйын еген деп. «Сол саялы тамаша тувыл», — деди аьр ким де. Кетти заман бир талай, яна патша тагында берк олтырды кыйналмай, мутты шымшык акында. Ушып кирди сарайга бир куьн тагы сол шымшык. Эситилди патшага таныс тавыс: «Шык, шык, шык! Шык, эшек мыйын юткан эшек кулаклы патша! Шык, эшек кимик йорткан эшек туяклы патша! Эшек кулаклы басынъ кесилеек, шык, шык, шык! Эшек туяк аягынъ кесилеек, шык, шык, шык! Эшек мыйын еген патша, киреексинъ коьрге, патша, шык, шык, шык!» Патша коьзин кан басты. Басындагы ак тажды онъ колы ман ыслады. Ырияларга кышкырды: «Йиберменъиз, ысланъыз, шымшык ушып кетпесин. Кетсе, ушар басынъыз». Эм камтыды этигин. Шымшык болса токтамай, ушып-конып шырылдай: «Шык деймен-ав, шык, шык, шык! Таж астына тыгылган патшадынъ узын кулагы. Шык деймен-ав, шык, шык, шык! Этиклерге ясырынган патшадынъ эшек туягы. Шык, шык, шык!» Пыс-пыс этип шаптылар семиз бийлер, мырзалар сол шымшыкты ысларга, басын уьзип алмага, сарайда шанъ коьтерип, ювырыса шав-шувлап. Арыды шымшык каьрип. Аькелди оны ыслап патшага ырия ваьзир. «Сый сага, бизим баьтир, — деди патша ваьзирге. — Казаншыды шакыртып, боз шымшыктан аьзирле, — деди, — мага кувырдак». Патша куьлди саркылдап: «Ха-ха-ха-ха, туьстинъ, шымшык, казанга!» Ыриялары коьплеген патша соьзин йоьплеген: «Ха-ха-ха, хи-хи-хи-ха, туьстинъ, шымшык, казанга!» Май ишинде калкытып кувырылган шымшыкты алып келди казаншы. «Патшам, сен еп карашы». Тек аьжейип, сол шымшык кувырылган болса да, сес шыгарды: «Шык, шык, шык». Патша тез кол созады тепсиге, ол юлкады шымшыкты эм ютады торгай этин шайнамай. Иегине исси май югып, сога даянмай, патша тага кышкырды: «Биле коьре, казаншы иегимди куьйдирген, тийисли ол оьлимге». Суьйреп алып шыктылар казаншыды аьскерлер, басын онынъ шаптылар. Оьтип кетти коьп куьнлер. Патша ашаган шымшыктынъ онынъ курсагында сарнавы акында. Ыръялары эртип, патша шыкты бавына, эринлерин коьптирип, керилип ол балсына. Бирден патша курсагын бир зат каты тырнады. Сеси шыкты шымшыктынъ, ол тиридей сарнады: «Эшек мыйын юткан ким? Эшек кулаклы патша. Эшек кимик йорткан ким? Эшек кулаклы патша. Эшек кулаклы басы кесилеек, шык, шык, шык. Эшек туяк аягы кесилеек, шык, шык, шык». Басы-коьзи айланып, каны кашып патшадынъ, талып ерге йыгылып, тыпыршыды, кыршынды. Аьлсизлеген патшады киргистилер сарайга. Эмшилерди шакыртты ол савлыгын караган. Янлы сув ман янсыз сув алып келди эмшиси. «Эм кайтарар карув, ызлы-ызыннан ишсенъ». «Эй, коьсе, не дейсинъ сен? Карув-марув билмеймен. Карнымнан шымшык шыксын, ваьзирим оны шапсын», — деди патша шексинип, айтканына оькинип. «Патшам, сувды уртла, кара туьсли янсыз сув. Эндиги агын уртла. Аьруьв, аьруьв, бек аьруьв. 15 такыйка авызыннан сол шымшык тип-тирилей авага коьтерилер шалт ушып», — деди эмши патшага. «Йок, йок, кус сав калмасын, керек оны шаппага», — деп патша тавысын коьтерди эм ян-якка ашув толы коьзлерин тикти ийне суккандай. Тис кыршылдап, соьзлери якты баьрин ялындай. «Аьзирленип турынъыз. Шыкканда ок авыздан сиз шымшыкты урынъыз оьткир кайкы кылыш пан. Эгер коьрсем биревдинъ шаппаганын шымшыкты, оьзин де, аьелин де оьлтирермен», — деп айтты. Ыръялары ювырып, кылыш кыннан сувырып, курсадылар патшады, анълыдылар шымшыкты. Фырр деп ушып сол шымшык, патша басы касында айланады шалт ушып. Уьлгирмеди басын да касымага сол патша, эшек кулаклы басы туьсти ерге домалап. Эшек туяк аягы ушты ян-якка яйрап. Шымшык ушты сыякка, конып юка бутакка, тазалады кушынын. Бир-бирине кыршынып, байлар, бийлер, мырзалар шав-шувласып кышкырып, бири-бирин шаптылар. Йоргалады терекке тири калган сол шымшык, хабар яйды эрекке: «Халк, байрамга шык, шык, шык. Йок эшек мыйын юткан, эшек кулаклы патша. Йок эшек кимик йорткан, эшек туяклы патша. Басы онынъ кесилген, туяклары уьзилген». Болган ма, болмаган ма, айтув кыйын эндиги, шын ма я ялган ма. Мине сондай эртеги. Мине, аявлы балалар, сиз эситтинъиз шымшык акында, торгай акында кишкей эртегиди. Онынъ авторы Мурат Авезов бек анълавлы тил мен кызыклы этип язган. Сав болынъыз, суьйтип ногай тилинъизди суьйинъиз, аявлы балалар. Мен ойлайман, сизге эртеги бек ярагандыр деп. Аман турынъыз.